कोई है? का नी शोरूम में कोई है के कोनी? ओहो दाजी, चुप रो। इतने हाका पाड़ोगा तो इमेज डाउन हो जाएगा अपनी। हाँ यार, सही बात कही रो। इतने हाका पड़ांगा तो अपनी इज्जत री वाट लग जाएगा। रुक, रुक, कोई है क्या यहाँ पे? ओ दाजी, इथे तो गामड़ा गवार ज रही गया। अपने यहाँ एमएटी लेवान आया, तो ऊ जो रेवेगा, ऊ वताड़ा वारो सेल्स बॉय, ऊ वताड़ेगा नी, आपने चेक कर लो, फिर फीचर वीचर सब ऊ वताड़ देगा नी में। हाँ, ऊ तो ठीक है, पर वीन कज्जे, आपणा ने चार्जिंग वाली स्कूटी चाहिए। हाँ, हाँ, इलेक्ट्रॉनिक स्कूटी ज लांगा। ए, ई इलेक्ट्रॉनिक इलेक्ट्रॉनिक नी लांगा, चार्जिंग वाली स्कूटी चाहिए मन। अरे हाँ, थे देखो सरी, या ज चार्जिंग वाली स्कूटी। हाँ यार, कंपनी ने हाउ करवाने नी दीदी आ रही। बाकी गाड़ियां रे मुकाबले घणी हाउ है यार। वगर डीजल पेट्रोल ने सालवा वाली गाड़ी पेली गाड़ी वेगा या। ओ दाजी, इन लॉन्च वाया ने भी कम ती कम नरा दन वई गया, थे आज या बात कर रहा। आज अपने धनतेरस रे उपलक्ष्य में गाड़ी लेवान आया तो कई, थे ज नवा नवी थोड़ी लेवान आया कई। चेक करजे बके तू, कोई खराबी नी आई जावे। नी क्या क्रैक हैक आई जावे, फिर दिक्कत आई जावे। जैसे कोई थे रमतिया लाओ नी नाना नाना, वणाम क्या टूट तो को आई जावे, पड़ू हड़ू मिस्टेक हो जावे, तू फिर साले कोनी। ध्यान राखजे पड़ू न खुल जावे एरू। ओहो, ई गामड़ा रे गवार ज रही गया। नी, थे कर लो चेक। हाँ यार ने। हाँ, करूँगा, करूँगा मु तो। बाजू में आती। हाँ यार, फोरी भी नरी है यार। यूं मु मान लो थार दादी ने बेवाड़ी ले जाऊं, तो मान लो दबे कोनी है। नी तो कई थार दादी में कतरो वजन वी में। वा भी खाई खाई मोटी वेती जाई री, काम कोई करे कोनी ने। अरे दाजी, थे कारा करवा नी आया हो, कारा मत करो फिर। स्कूटी लेवान आया नी तो स्कूटी लो। अरे पागल, स्कूटी नी लेनी, अपणा ने एमएटी लेनी, एमएटी। अरे हाँ, एमएटी ले लो बस। अरे मारू मन तो विक्की लेवारू करू तू रे, पर थे नी मान रहा थार पप्पा ने थे दोई, नी तो मु विक्की लेतो। ओ दाजी, थोड़ा जमाना में लिकरो, नयो जमानो साली गयो है, विक्की कतरी पुरानी वई गी वा, अबे ई नई साली गी नई विक्किया। हाँ बाबा, मने मत इकार तू। यो कई कर रहा दाजी? अरे मु ओ बा, कई कर रहा यो है? हाँ? मु एमएटी लेवान आयो हूँ। यो शोरूम मारू है, तू कई कर लेगा? ओ, थारी औकात में रहीन बात करो। शोरूम तो श्री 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 जेरू भी वेगा वणारू है, ठीक है। थाणू नी है, मु अड़ी शोरूम रो सेल्स बॉय हूँ। बताड़ो, कई थाणा एमएटी सहीजी रे कई? हाँ, सहीजी रे तो तो लेवान आया। नी तो एमएटी शोरूम में भुज्जा थोड़ी लेवान आता के मैं। हाँ, तो नीचे उतरीन बात करो। कहाँ? थाणी या धोती कतरी गंदी वई री है, ती वा सीट खराब हो जावे तो। भाई, इज्जत डाउन कर दी यार सरेआम। उतरी रो, उतरी रो। हाँ, बोलो, कई बताड़ू ने एमएटी में? देख भाई, मार तो एमएटी में कलर सहीजे, पीरो कलर, नी तो भगवा कलर। ने एमएटी टायडू अनी रमतिया पैतन नी सहीजे मने। ई एरे मु 500 500 रुपया वगाड़ी ने रमतिया लाऊं, तो मना टायडा खराब निकली जावे। तो एरो ध्यान रखजे, टायडू न खुल जावे, नी थाने खोल दूं मु आको। ओ, वी नाना नाना रमतिया री बात मत करो, वी चाइना रो माल है। यो कई मालूम यो क्यारो माल है, पर मन मालूम नी अतरी, पर एरो ओरिजिनल टायडा है। अरे हाँ, सब न्यू ज के, वी दुकानदार भी न्यू ज के, के ओरिजिनल गाड़ी है, एक नंबर, कई नी वगड़ेगा। ने घरे आईने देखो, इतना आम वगड़ी जावे। अरे आपने बस मिल जाएगा नी, ऑरेंज कलर में या फिर येलो कलर में। और कई? और मने चार्जिंग वाली चाहिए बिल्कुल, मतलब गाड़ी चार्जिंग वाली भी वेणी चाहिए। हाँ, हाँ, इलेक्ट्रॉनिक मिल जाएगा नी। ए दादा, इलेक्ट्रॉनिक नी सहीजे, मार चार्जिंग वाली सहीजे। हाँ, तो इलेक्ट्रॉनिक ही मिलेगा आपने। अरे नी, मार तो चार्जिंग वाली चाहिए। अरे इलेक्ट्रॉनिक रो मतलब चार्जिंग वाली गाड़ी ज वे, हमजो कि नी हमजो? तो पेला केणु सहीजे नी? हाँ, हाँ, मने इलेक्ट्रॉनिक स्कूटी चाहिए। इलेक्ट्रॉनिक? यो कई वे? ओ दादा, इलेक्ट्रॉनिक नी, इलेक्ट्रॉनिक, इलेक्ट्रॉनिक। हाँ, हाँ, ऊ ज, ऊ ज, इलेक्ट्रॉनिक। कई भाव है एरो? दादा, ये आपने 45,000 वाली भी मिल जाएगा, 50,000 वाली भी मिल जाएगा, 43,000 भी मिल जाएगा। ने 43,000 वाली अपार ऑफर में है, थाना रे 2-3 हजार रुपया कम हो जाएगा। अच्छा, खाली 2-3 हजार रुपया? अतरा तो मु ने रमतिया लाऊं नी, वणार में भी मु 500 रुपया गाड़ी 250 में तो किल लाऊं। ने थे खाली 2-3 हजार रुपया, अतरो बड़ो गाड़ो लई रहा। कई मतलब अणी में कम ती कम मन तो डिस्काउंट सहीजे, 2% रो डिस्काउंट। ये तो पागल लागे मन। हाँ, चलो, थाने हम 2% रो डिस्काउंट दी दो। हाँ, 2% रो डिस्काउंट है चाहिए मने। ई 80 80% नी सहीजे मने, खाली 2% रो डिस्काउंट। ओ दाजी, थे काई कर रहा? 80% रो डिस्काउंट में थाना कम पैसा देना पड़ेगा। ये 2% रो डिस्काउंट में हमटा पैसा देना पड़ेगा। के हमजो कि नी हमजो थे? ए, थन मालूम कोनी, टीवी में बताड़े वी 80% डिस्काउंट में, मतलब ज्यादा कम पैसा में मिलेगा। तो 80 रो मतलब ज्यादा, 80 कतरा ज्यादा हुए, ये 2 कतरा कम हुए, मु 2% में लई रो हूँ। तू मने नी गामड़ा गवार मत समझजे, घणो दिमाग है, आठवीं आठ बार पास हूँ मु। हाँ, वो तो मन मालूम पड़ी ज रही है। हाँ, तो कर दूं पैक? हाँ, हाँ, तो वा काले लई जाऊंगा नी? ओ दाजी, आज ज लेणी पड़ेगा, आज धनतेरस है। अपनी बात के वेती धनतेरस रे दन लई जावांगा, मतलब आज ज लांगा। ओ भैया, अरे आज ज पैक कर दो, सबू हाम हाम कर दो, फार्म हाम भर दो, मैं आज ज लई जई रहा। तो किस्ता ती लई जई रहा नगद? नगद, अतरो गरीब नी हूँ, मु नगद लई जाऊंगा, किस्ता तो गरीब लोग भरे। घणो अमीर बन रो है, मालूम है तू। ए, बकबक नी करनी, चल फटाक पैक कर मारी गाड़ी। हाँ हाँ सर, अबार पैक करी दा। ए, सर सर नी करेगा, कई वे यो सर? हाँ बा, अबार पैक करी दा। सर रो मतलब बा वे। अच्छा, अंग्रेजी। हाँ बा, सर सर ज के। नमस्कार दोस्तों, वीडियो अच्छी लगी हुए तो वीडियो को लाइक ने चैनल को सब्सक्राइब करें और आप सभी को धनतेरस की बहुत बहुत शुभकामनाएं। आज के दिन छिपकली जरूर देखें, आपके लिए अच्छा होगा। आज अपने घर में लक्ष्मी पूजन की तैयारी करें। या भी हमें बता दें, हमारे गांव में धनतेरस आज ही मना रहे हैं। ने धनतेरस के उपलक्ष्य में कुछ नई चीज खरीदे, जैसे कि हमने आज खरीदी है 43,000 की स्कूटी, जो कि 2% के फायदे में। ये है गांव के गवार, मत समझना इनको, बहुत चालू है ये। मु तो खुद गवार हूँ ने। हैं? कई कही रहा मने थे? मु सही में गवार हूँ।